E khublei janmiet i phi waroh ki paralok kiwa peit ya u ni channel. Ne ka janmiet ki khubor thymme yong ka kjut COVID-19 hapoh ka Meghalaya da wanrah biang cha phi da ka Pnar News. Tæ ne ka janmiet u sdang ya ki khubor wa hapoh ka Meghalaya hapoh ka 24 kynta da update ya kiwa yoh thymme da em ki haduh 532 ngut. Tæ lada ya klam wan iwi kiwa da chait, kamwa da yoh ya ki ni ki sngi dang bun da kiwa chait ya kiwa yoh mo, tæ kam ha ni ka sngi lai juh hi, ya kiwa chait da em ki haduh 711 ngut. Tæ lada ya klam wan iwi kiwa da yap wan ne ka sngi da ku kiwa yap da poi haduh 24 ngut. Tæ ka ni man ko khubor u sniaw sih mo ya i. Tæ lada ya klam wan i hapoh ka Meghalaya naduh u sdang ka ni ka kjut waroh hi eh da em kiwa yoh 36597 ngut. Kiwa dang em ha ka ni ka kjut wa dang em hapoh ka jingsumar 6403 ngut. Lada ya klam ya kiwa da lait na ka ni ka kjut 29578 ngut. Kiwa da khlad wan da em ki haduh 616 ngut. Tæ poi kwah phi u tip jari district mo. Tæ lada ya klam ya kiwa yoh thymme 532, tæ na ki 532 na ka East Garo Hills da em 14 ngut. Na ka East Jaintia Hills da em phra ngut. Na ka East Khasi Hills da em 201 ngut. Na ka North Garo Hills da em 16 ngut. Na ka Ri Bhoi District da em 44 ngut. Na ka South Garo Hills da em 26 ngut. Na ka South West Garo Hills da em 64 ngut. Na ka South West Khasi Hills da em 15 ngut. Na ka West Garo Hills da em 90 ngut. Na ka West Jaintia Hills da em 16 ngut. Na ka West Khasi Hills wan da em 38 ngut. Tæ ki ni toh ki 532 ngut kiwa em jari district kiwa yoh thymme hapoh ka 24 kynta. Tæ lada ya klam wan iwi kiwa da chait hapoh ka 24 kynta, em ki 711. Tæ na ki tæ ki 711 ngut jari district na ka East Garo Hills da em ynru ngut. Na ka East Jaintia Hills da em 43 ngut. Na ka East Khasi Hills da em 320 ngut. Na ka Ri Bhoi District da em 148 ngut. Tæ na ka 148 ngut, san ngut ki chipai, 143 ngut kiwi wan. Tæ na ka North Garo Hills 11 ngut. Na ka South Garo Hills 65 ngut. Na ka South West Garo Hills da em 14 ngut. Na ka South West Khasi Hills da em 27 ngut. Na ka West Garo Hills da em 20 ngut. Na ka West Jaintia Hills da em 39 ngut. Na ka West Khasi Hills wan da em haduh 18 ngut. Tæ ki ni toh ki 711 ngut kiwa da lait na ka ni ka kjut hapoh ka 24 kynta. Tæ lada ya klam wan iwi kiwa da khlad hapoh ka 24 kynta, kamwa da ong i ni khubor man ko wa sniaw sih mo, da ku kiwa yap haduh 24 ngut. Tæ na ki tæ ki 24 ngut lada ya klam i jari district, na ka East Jaintia Hills da em kiwa khlad ar ngut. Na ka East Khasi Hills 13 ngut. Na ka Ri Bhoi District uwi. Na ka West Garo Hills ar ngut. Na ka West Jaintia Hills wan da em haduh ynru ngut. Tæ ki ni toh ki 24 ngut jari district kiwa da khlad hapoh ka 24 kynta. Tæ ki ni toh ki khubor kiwa da wanrah i cha phi yong ka kjut COVID-19 hapoh ka Meghalaya hapoh ka 24 kynta. Tæ i khublei phi waroh, sniawbha ya subscribe ya u ni channel bad press all bell khnang wa yoh yoh chuh chuh phi ya ki khubor kiwa thymme. Khublei chibun i phi waroh.